তখন বেশি না বাবা। 15th State Level Wangala Festival 2020. So, audience dongja ong·ode ia program de totally zero. Mangsa song phano tongle. Angni ku·rangko jeba knasonge ang·ni ia festival. 15th State Level Wangala Festival 2020. এই বছর আমাদের 15তম State Level Wangala Festival হতে যাচ্ছে, 2020, 2020। So, নাতিনটিলা এই গ্রামে। So, সবাইকে স্বাগতম জানাই। আপনারা এই ফেস্টিভ্যালকে আনন্দে, উৎসবে উপভোগ করুন, কেননা আমাদের এই উৎসব বছরে একবার আসে। Da·alde Wangala Festival, 15th Wangala Festival, ia festival. So, da·alde Shri Jishnu Debbarma, Honorable Deputy Minister, Government of Tripura, Chief Guest, aro Special Guest donga, Shri Mevar Kumar Jamatia, Honorable Minister of Tribal Welfare and Forest Department, Government of Tripura, Honorable Shri Jai Bahadur Jamatia, Honorable Executive Member, Science and Technology, TTAADC. Honorable Shri Team-ko anga request ka·a, na·song gate-chi ong·ode nambata, chingni guest-rangko aro chatchirangko rimchaksona mange, na·songko anga request ka·a. Dona cultural group, jerangan da·o sokbaa, na·songko anga request ka·a, ia gate sepangchi re·angna mange. Mainaba chingni guest-rang dong seni jaman sokbano, so biko rimchaksona mange, na·songko request ka·a. Baji. Nagara jang bosa. Kor mobilai san nale. Mala gulo sana sini ha. Thoipu ni. Fulon tanga, ya indi bachanya. Mo liang uja full. Dikita. Kengring tingrung. Diriang mang kaseng. Tura. Gura. Gulkati. Tatong bi. নির্ভর করে। So, আমি বলতে চাই যে আপনাদের, আমাদের যারা nu·a, aroba angni ripengrang, so na·simang taraki ia biapona re·baode nambata mainaba ia Wangala uba biapo na·simang dongja ong·jaode ia festival de totally ong·jawa, mainaba na·simang dongna nangachim, na·simang dongja ong·jaode ia festival de ong·jawa. So, ia chatchirangna grim grim, chingaba dongpana nanga, aroba chingni aptangni jatrangna mungni, ia program-ko aro name mikkangchi ra·angna nanga, success ka·na nanga. So, na·simangko anga request ka·a ia program-na taraki. Sopai je biap donga, biapko ra·na gimin. So, Nela,